Haleluya. Hati omusaija ogu, orutaro ruriyo nirugenda mu maiso. Banu, enu emisambo egi esatu eki yabandize kukora, okubanza n'okubanza, okuraba baimukiza omusaija w'Omukama kyali orutaro, ogu bakweta Pastor Alfred. Haleluya. Kuraba bamwimukiza orutaro, bakabanza bagenda mu mwoyo, batandika bamutemaho network zoona, buli bugabirizi bwona babutemaho. Hati omusaija w'Omukama asigara, kyali. Nyizire ha kanisa aho, obu Omukama amazire kundeeta, ekyokulya nakyo haroho obwire mbuhika, nosanga kibuzire. Omusaija agamba, "Nkole ki?" Hati omusaija nubwo akaja, hati basindika abaajenti abandi, abakuli aheeru. Hati nubwo omusaija ogu, hati enaku yoona nukwo eizire, atandika kugamba, hati, "Nyowe nkole ki?" Haroho omusaija agambire nagonza kutandika kutusapotinga church enu. Hati omusaija onu tumwikirize, atandike asapotinge church enu, nukwo tusobole okukora ki? Okubaho. Obu twaikara muno omu mpangisa, itaka eri twali nitulipangisa, nambere twali tuli. Mukama asiimwe. Haleluya. Hati obu, enu emisambo eri ebiri egenzire, guli ogu bakweta Pastor Mwesige, gugenzere kuli, gwatandika ekanisa yagwo, onu bakweta Kwekamba, onu nawe arugiremu, yagenda kuli, nawe kutandika ekanisa ye. Hati asigaramu gunu ogu bakweta Robert Kirungi. Ogu omusigazi ogu yo nomurora, yo, hanu obu okumurora, norora muntu mutebezi w'enjiri, hanyuma obu okumurora, nogamba oti, "Ee, enu enjiri niyo yenyini." Kandi kunu, ogu takabaga muntu wenyini. Niyo, bali Abanefiri. Mukama asiimwe. Haleluya. Hati omusaija ogu bamusigira n'ogu, nanyowe ndumu omu kanisa egyo. Ntandika kwesengereza mu bwire obu, ntandika kwesengereza, ntandika kwesengereza. Hati ogwo omusambo obu gwarozire kiri kiti, gutandika kuheesaya obuntu, obuntu, obukolomoni, oburaleeta abantu okwoleka okuganza omu maiso g'omusaija ogu. Omusaija wa Ruhanga, gutandika kukora eki bakweta evening tea, guleeta, gutandika ngucumbiraga abantu popcorn, ngubacumbira na chai. Hanyuma ebi ebintu ngubanza kubiteekaho spells, eirogo. Hanyuma obu okubirya, weena nohurra omutima gwawe gutwairwe. Hati obwisiki bw'abandi gutandika kubyama nabwo. Hati guleetaho n'eki bakweta youth camp. Youth camp, batandika abaana b'abandi, youth camp obu ekuhika, mbagenda oku, mbagenda abaana mbabehindurra oku mu kisaka. Mu kisaka, kuli mu Kaburara. Mukama asiimwe. Hati batandika ekya worship team. Worship team, eby'okuzina practice ekiro. Omanyire ogu yatendekaga n'amazina. Abaisiki abakugyayo oku, ogu omusambwa nigubehindurra ekiro n'abandi, tiguli ogu gwonka obu n'abandi balumu. Hati baleeta, aroho, bamuleetera ogu obu barozire asigairemu ekintu akikwasaniize, bamuheereza assistant.